Эситемиз, сен спорттынъ ММА деген туьрлиси мен кишкей баладан алып каьр дейтаганынъды. Мине, айтып озтагы, неше ясынъда каьр деп басладынъ? Да, 18 ясымнан алып басладым мен. Аьли мага 27. Шу заманга дейим аьли этемен. Аха. Айтып озтагы, Динислам, яшавда не зат уьшин сен сайладынъ спорттынъ бу туьрлисин? Эркин куьрести, футболды, борьбады кайдам сайламай? Ну, билмеймен, просто мен, как бы, оьзим былай интересим бар эди сол спортка. Оьзинъ былай, аха, спортка, когда мен просто карайтаганман ше телевизордан, там коьретаганман ше, неше там кисилерди, да, вот, которые выступать этетаганды. Оьзимди, мага да, как бы, интересно, там, ну, кайдай зат экен вообще. Просто, ну, солай болып калды, что, как бы, спортка зат эттим, да, кирдим уже. Неше, Динислам? Сен кайсы калаларда, кайдай оьлшемлерде, кайдай чемпионатларды енъдинъ? Чемпионат мирада выступать эттим мен по рукопашному бою. Ол кай ерде? Затта, Кисловодскта болды. Янъыларда? Чемпионат Россияда выступать эттим Москвада, по ММА. Машалла. Чемпионат Евразияда по ММА Сочиде эттим. Анапада эттим Кубок мирада. Астраханьда эттим. Ну, в основном по России эттим. А вообще баска за границу былай зат шыккан йокпан, так как менде зат йок. Ну, загранпаспорт этпегенмен. Солай вот. Ол кыйын тувыл. Динислам, мине, алдыда спорт аьрекетинъди бардырмага мырат этесинъме энди? Да, мен ойлайман, аха, мен аьли послезавтра кетеек боламан Москвага барып готовиться этпеге. И менде тоже, ну, серьёзный лигалардан зат болды, предложениелер болды, и хочу сонда выступить. А, Динислам, спорт не зат береди яс аьдемге? Спорт воспитать этеди аьдемди в первую очередь. Тербиялайды. Да, да, и, конечно же, в первую очередь вера аьдемде. Если сенде вера болса, сен намерение этсенъ, да, ну, сенде баьри зат та болады аьше. Просто стремиться этуьв керек, как бы. Ну, оьз-оьзинъ вкладывать этуьв керек, короче, то, что сен этеятырган затка. Ну, аьр бир чемпионатта, турнирде катнасувынъ сага коьнъилинъди даьврендиреди, янъы йогары уьстинликлерге шыкпага, да? Да, аха, и опыт аласынъ, и там, аха, да. Сен, ну, выступать этесинъ, чтоб, да, сен, как бы, баска лигалар чтоб алсын, нетсин деп, там, чтоб заметили вообще. Солай вот. Аьдемге яшавда насипли эм уьстинликли болар уьшин не зат этпеге керек? Алладан тилев керек, по-моему. Намаз кылув керек. Шыдамлык керек. Да, да, аха, сабыр болув керек вообще, любой затта, там, терпение деп айтады ше, былай, бизде религия, по идее, терпение болмаса болмайды бир зат. Сразу болмайды ше бир зат та. Там, любой затта терпение керек, куллыкта да, спортта да, окувда да. Оьзинъ не ерде ислейсинъ? А мен ше ислемеймен, былай, зат. Как бы, зат, тренер болып преподавать этемен, аьли, так как мен аьли, ну, районда то боламан, болмайман. Кетемен баска якларга, там, из-за этого ше болмайды менде мундай этпеге. Аха. Ну, келеекте, Алла айтып, яшавынъды тренерлик куллык пан байланыстырмага суьесинъме, яде баска сорында куллык этпеге? Мен думаю, тренер болып. Тренер болып. Тренировать этермен деп ойлайман, аха, балаларды, аха, когда уже мен уже битирсем, уже, мине, спорт пан уже, сен уже ойлайман. Биринши енъуьвинъ не зат берди сага? Ол кайсы йыл эди? Ол 17-й год эди. 2017-нши, 17-нши. Аха, 17-й год, Сочиде, да, аха. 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 Ну, не зат, былай, как, енъдинъ, енъдинъ, бир затка да, там, удивляться этпейсинъ особо так. Былай, басында, когда баслаганда ойлайсынъ, там, ол, там, енъсем калай болар экен, там, типа, там, былай, енъдинъ, былай, особо, там, зат, бир зат та йок онда вообще, там, сверхъестественный. Любой аьдем, там, может, как бы, да, вот, баслап, там, шыкпага любой вид спортадан. Просто главное, чтоб... Юректе болма керек. Да, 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 юректе, да, стараться этуьв керек, да. Былай, с душой относиться этуьв керек вообще. То, что этеятырган куллыгынъа да. Динислам, сен оьзинъ Терекли-Мектеб авылыннанма? Мен оьзим, былай, родом, да, мен Калининнан, былай. Яшайсынъ? Тереклиде яшайман, аха. Аха. Ну, кайтип айтайым, там, Нариманда да яшаган, Калининде де яшаган. Ну, аьли данный момент Тереклиде яшайман. Аха. А аьелде неше бала боласыз? А семьяда биз зат, уьш аьдем зат. Эки карындасым бар. Оьзим мен ялгыз уьйкен кеде семьяда. Машалла. И бир мамамыз бар онынъ. Аха. Атанъ ким болып ислейди? Кайдай кеспидинъ устасы? А, папам йок, папам затта, йок. Алла еннетли этсин. А ананъ кайдай кеспидинъ устасы? Мама сол ислейди, сол зат, ясы уьйкен аьдемлерди карайды, зат этеди. Там, ну, сол госкуллыкта, да. Аха, оькиметлик куллыкта. Динислам, тагы да мине бир зат айтып озса, бизде коьп оьмирлик тарихи болган ногай халкымызда бурын заманларда оьз пелуванлары болганлар. Олар бел куьрес пен де каьрленгенлер, ат шабыс пан да, табан тирес пен де коьп туьрли спорт амалларын бардырганлар. Мине буьгуьнги куьнде оьсип бараятырган ызбасарлар, кишкенекей балалар, ол халкымыздынъ эртенъгилери, келеектегилери, ногайша айтканда. Сен оларга не зат сагынасынъ? А, мен, имеется в виду, йорайман да. Мен оларга не зат айтайым, оларга? Чтоб окысынлар, заниматься этсинлер, намазды кылсынлар. Намаз в первую очередь бизде, намаз ше, вера ше бизде юректе. А если намаз, вера йок болса, бизде бир зат болмайды, конечно. И окув керек, если окув болмайтаган болса, спорт пан этуьв керек. Если спорт пан болмайтаган болса, окув ман, там, баска затка акцент салув керек. Суьйтип ойлайман оьзим. Аха. А мине спорт дуныясы ман сени бириншилей яшавда айкастырган аьдемлер кимлерди? Мен как бы оьзим, сол тренерим зат эткен, и зат, мен как бы зат, заниматься баслаган заманда мага там тренерим айтты, что сен там уже, там уже коьп заман этеятырсынъ, уже сенинъ желаниенъ йок па? Там дальше там выступать этпе, нетпе, там сен, может быть, получится, там, может быть, аха, да. Попробуй деп зат этти мага вообще, сонда бир цель салдым, сол цель мен мен зат эте бердим. Алдынъа мырат саласынъ, сол йолынъ ман барасынъ. Аха, да, да. Белгисинше, яшавда аьр аьдем де яшавдынъ кенъ уьйкен йолына кишкенекей сокпактан шыгады. Сен де, мине, авыл ясысынъ, машалла, кишкенекей тар сокпактан шыккансынъ яшавдынъ кенъ йолына. Мен сени ак юректен кутлайман чемпионатты алганынъ ман. Халкымызда энди де сага усаган яс-явкалар коьп болсынлар, чемпионатын алып, халкымыздынъ атын йогары сый ман айттырган. Сав бол деймен. Сав болынъыз сиз де.